अरे सगंदा, वरात आई गी, तांजा वई जाओ, राम राम करवा भले। अरे कई हाथ जोड़ू मोड़ा का, सभी तो अंधारिया है, 5 बजे बुलाया तो ने आपा ने, 7 बजे आईने ऊबा रिया है। सगंदा, ये रागा बाद में कर लांगा, अभी हाथ जोड़ो बस, राम राम करो। ओहो मालक, यांज उतरी जाओ बस, अब आगे गाड़ी नी जागा, यांज है वरात वारा को मुकाम, गाड़ी यांज खड़ी रेगा है तो। अरे वाजा वाजा। ओहो, आओ शा मालक, आओ। नाश्ता में कटौती करनी पड़ेगा, दाढ़ी जिमाड़ा हम ये बिरा पे। अरे व्याई जी, आमनो मत करो। अरे गाड़ी को टायर पंचर वेई तो लाड़ा की, नी या तो घर की ज बात है। अरे आप नाश्ता नी कराओ तो ही मी तो घर में थी लीने जिम्मेवारी का लोग है। कई बात कोनी आप तो। कहो व्याई जी, ई कुण है? ई कने तो कह दे अंडे, बनियान ने धोती में। अरे व्याई जी, ई तो मारे गाम का उदयराम जी है। अरे ई तो हऊ नवा कपड़ा पेरने आया था। अणाने बस में नानो सोरो तोकी मेल्यो तो, तो वणे अणा कपड़ा आला कर दिया। तो सितरा हुकई रिया है बस के ऊपर, घंटा खान बाद पेर लेगा ई। राम राम शा, आओ शा। यो पीरू है, आपणा वणी मांगू को नानो। हाँ, हाँ, आओ शा, राम राम शा। राम राम शा व्याई जी, अरे माफी चाऊं, लेट वैग्या। अरे लाड़ा की गाड़ी पंचर वैयो तो परिवार में। राम राम शा व्याई जी। ओहो, शुक्ला जी राम राम। अरे, आप भी हो गया, नगे नी रे पासे। अरे व्याई जी, अबे तो सागे नया व्याई जी बनी गया तो मारे तो भूलो ज आगे। अरे शुक्ला जी, आमनो मत करो, मी थोड़ा कई मारे मोड़ो हो गयो। जो मी होची ज्यादा व्याई जी नाराज वीजागा, अणी भले थोड़ो मारो ध्यान आपके आड़ी गयो कोनी। अरे आप तो मारे घर का हो, आपती तो हद्दी मोड़ो राम राम कर ला हमी। मारे नया व्याई जी देखनो पड़्या ना मारे। अरे पासे कुण है, ई जमाई है मकोड़ा लाल जी। ओहो मकोड़ा लाल जी, अबे जमाई बनो बंद करो ना, मारे गाम के हिसाब थी मांके यहाँ सेवा कराओ रात की। घणी थाने सेवा लई ली है मांके हारे, अबे तो सेवा दो यहाँ आए के। अरे मु तो वराती हूँ के, मु कई की सेवा दूँ? यहाँ गाम में थोड़ी आज मु कई, मु तो वरात आड़ी थी हूँ। थाके आड़ी कोनी मु तो आज। आज तो बैठी ने मजो देखूँ हूँ। अरे, माके तो मकोड़ा भाई जी वही शुका था, ई रीजा का। अरे, थाके जमाई थाके आड़ी लेवा दो आज। आज अणे बैठा बैठा सेवा को मजो लेवा दो आज। थू नाना गाम को मन हमज आपणे आपे, थू वरात वारो हमज। काओ व्याई जी शा, काओ लाड़ो क्यां है? लाड़ो गाड़ी में तो उतरियो कोनी अबार तक। कई व्यो? लाड़ो कई ज्यादा मनवार करावे के माका थी उतरा भले? उतारो नी शा, ने अंदर मसालो मुकाम में। कर नाना लिपण, अबे तो बारे खड़ी जा नी। ए, मुकाम आयो नाना, के नींद काढ़ी रियो है। कर राते क्या कियो तो, हैं? अरे तो नाक लागी रहने की तो, अरे उठा रे। ए, पीरिया, यहाँ उठा नी ना सो रहा है। बाहर निकाल, अरे इनको मांडो नी उठतो है, ने आपणे सब जगेरो करने बैठा है यहाँ। वाजा वारा वाजा वजाओ, लाड़ा नींद आई है, उठाओ उन्हें। अरे मालक, सब वराती आप अंदर सालो, सब बैठो मुकाम पे, आपके नाश्ता पानी की व्यवस्था करा सा। हाँ व्याई जी, आप तो व्यवस्था देखो आपकी हिसाब थी, बई जाओ, हमी तो सब। भाई, लाड़ो क्यां है? अरे, लाड़ो तो हाथ मुंडा धोवा गयो। नींद आई गी थी, वणे तो हेवरारी को लागी रयो अबे। अरे, शबी बई जाओ रे, यहाँ नाश्ता आवा री शब। उठा उठी मत करजो, फिर नाश्ता ती सूकी जाओ, पसे मु कोगा कई मारे नाश्ता नी आई। हाँ, शब जानी यहाँ आड़ी बई जाओ, लेडीज है शब, यहाँ बई जाओ। ने अबा नाश्ता आवी इतरू की गाओ थी। श्याम सुंदर बनड़ो काकड़ आयो, श्याम सुंदर बनड़ो काकड़ आयो, अबे माँ की खबर लो नी बनी सा, अबे माँ की खबर लो नी बनी सा, लाड़ू बिलायो बना पेड़ा बिलाई, लाड़ू बिलायो कनकी करूं मनवारो बनासा, कला कनकी करूं मनवारो बनासा। श्याम सुंदर बनड़ो सेरिया में आयो, श्याम सुंदर बनड़ो सेरिया में आयो। अबे माँ की खबर आलो नी बनी सा, अबे माँ की खबर आलो नी बनी सा। लाडू बिलायो बन पेड़ा बिलाई, लाडू बिलायो बन पेड़ा बिलाई। कला कनकी करो मनवारो बनासा, कला कनकी करो मनवारो बनासा। Ready, one, two. सुक्कालाल जी, सबे गुल्फी खवाड़ो, गुल्फी दो, सब व्याई जी सबे। लो सा व्याई जी, आइसक्रीम खाओ, घणी गर्मी लागी री आज तो। अरे जानिया में भी लई जा जरा, जरा जोरी, कटे ये देवा में लई जा, आइसक्रीम पिघली जा।